Boldi? Laera. Tempo grazie a un colpo di testa di Fabio Laera. Adesso fischia la fine, fa vedere. Minuto e marcatore. Secondo minuto, marcatore.